Кольӧм кресенняӧ Гаинскӧй районлӧн Иванчино деревняын чулӧтчис гажа Троица. Кыдз муніс быдгодся кыдз вӧйӧтӧмлӧн обряд, тӧдіс миян корреспондент. Тянется деревня с праздничного сна. В благовесте ветра вечная весна. Я вас всех поздравляю с Троицей! Пӧръятны Троица Иванчиноын ӧксисӧ зэв уна отир. Православнӧй вежалун вылӧ гӧссез локтісӧ крайлӧн быд пельӧсокись. Александр Кукин олӧ Березникиын. Возможность тӧдсасьны коми-пермяцкӧй обрядкӧт Гаинскӧй районын эз ӧшты. Впервые вообще на таком празднике нахожусь. И как бы интересно, много народу. Нарядов столько всяких. Песни, местные песни, хорошо поют. Иванчиноын эттшӧм обрядсӧ чулӧтӧны первуись. Эта деревняыс ассяма аслас историяӧн и культураӧн. Сійӧн, мед мыччавны быдӧс изюминкасӧ, вежалун кежӧ татісь мастерыс представитіс видзӧтіссезлӧ коми-пермяцкӧй костюммезісь ассяма дефиле. Кыдз лыддьӧ Виктория Климова, фантазируйтны эстӧн позис быднёж. Берётся костюм обыкновенный, спортивный. И тут покупается бумага самоклеющая. Всё, клеится, всё. Медбур да бытшӧм костюм понда козьналісӧ диплом и денежнӧй сертификат. Награждение бӧрсянь ӧксьӧммесӧ гажӧтісӧ Гаинскӧй районісь творческӧй коллективвез. Можно розу разорвать, по ветру развеять, можно в губы целовать и в любовь поверить. И вот медволнительнӧй момент. Кыдз колӧ лэдзны ваӧ, но ӧні керӧны мӧднёж. Обрядлісь главнӧй символикасӧ татӧн гарйӧны муӧ. Быдӧс сысянь, что 2009 годӧ эта вежалуныс помасис умӧля. К сожалению, мы один раз утопили эту березу. В 2009 году начался очень сильный ураган. Поэтому сейчас мы ее уже не топим, а просто закапываем в землю. Обряд чулӧтӧм вешшис, но веритны бурас отир эз дугдӧ. Ӧні гаинса лыддьӧны, мый кӧр кыдзсӧ гаръян муӧ, шогмас бур урожай. Сійӧн вежалун татӧн чулаліс гажаа. И мӧді годӧ Александр Кукин татчӧ сідзжӧ мӧдӧ локны встреча вылӧ, пӧръятны православнӧй вежалун. Ирина Батуева, Дмитрий Буланов, Егор Кудымов, Вести Кудымкар, Гаинскӧй район, деревня Иванчино.